تركت هواي، تركت بضاعتي دنياي، تركت هواي، تركت بضاعتي دنياي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها، وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ila ashabil fadilah, para kiai, para asatid, para seppo, para bapa', para èbhu sè ampon hadir neng ka'dinto tempat. Sè bhâdhân kaulâ sangat amoljâ'aghi dâ' ka para ajunan sadhâjâ, terutama sarana sè moljâ orang tua kami, Kiai Haji Faruk Alawi, Lc., sareng Kiai Haji Imam Muslim, Kiai Haji Johansyah, seluruh para kiai yang kami tidak bisa menyebutkan asmana ajunan tong-persèttong, sè bhâdhân kaulâ sangat-sangat amoljâ'aghi dâ' ka ajunan sadhâjâ. Ta' katèngghâlân dâ' ka Bapa' Kapala Dhisa, dhisa napa nyamana nèka? Oke, Cina Penang, berserta staf-stafnya. Juga sè bhâdhân kaulâ sangat amoljâ'aghi. Ta' katèngghâlân dâ' ka Sohibul Hajah, tarètan Bapa' Yusuf sakalowarga. Sè bhâdhân kaulâ sangat amoljâ'aghi. Alhamdulillah, è sèyang arè ka'dinto Allah anakdir dâ' kaulâ sareng ajunan bisa along-polong bertatap muka dalam rangka haul 2 taon èpon wafatnya almarhumah Bu' Kèya bân sè èkennèng Sohibud Da'wah. Harapan demi harapan, doa demi doa. Moghâ-moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala almarhumah bân sè èkennèng Sohibud Da'wah, segala amal kebaikannya diterima oleh Allah, segala amal keburukannya dimaafkan oleh Allah. Bân moghâ-moghâ kobhurra dhâddhi raudhah min riyadil jannah, lebbi-lebbi akompol dengan baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, ya rabbal alamin. Para bapa', para èbhu sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka haul è saat mangkèn èyèssè'è dengan kegiatan yang luar biasa. Molaè ghellâ' dibacakan Fatihah, dibacakan Quran, dibacakan tahlil, diadakan pengajian, dan ditutup dengan doa. Juga tak lepas dari Sohibud Da'wah memberikan sedekah. Moghâ-moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala segala amal yang kita kerjakan molaè ghellâ', moghâ-moghâ bi' Allah èkatarèma'a. Moghâ-moghâ bi' Allah Ta'ala èpadâpa'a dâ' ka almarhumah bân sè èkennèng Sohibud Da'wah. Amin ya rabbal alamin. Maka, dâri ka'dinto la, karna kaulâ sareng ajunan nèka manossa, Pak. Èngghi napa bhunten? Manossa suatu saat pasti akan kembali kepada Allah. Alam dhunnya nèka sasaat, saampon panèka pinda dâ' ka alam barzakh. Dâgghi' sampèyan alam barzakh pinda polè dâ' ka alam akhèrat untuk menghadap Allah. Ponapa lè-ollèna ajunan sango untuk menghadap Allah? Nèka parlo pèkkèr bi' ajunan, Pak. Siapapun bâdâ è dhunnya, baik mukmin, kafir kah, nèka parcajâ diri akan matè, Pak. Tapè mon orèng mukmin ghi' mèkkèr, bilâ matè apa sè èsambiyâ? Apa nyambiyâ berkat? Apa nyambiyâ Fanta? Apa nyambiyâ Aqua? Tidak. Tapè napa sè èbhâkta tarètan adalah amal kebaikan kita, Pak. Lebih-lebih iman, ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sedikit apapun amal kita, Pak, kalau didasarkan dengan iman, besar yajunèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa kata Nabi? "La tahqiranna minal ma'rufi syai'an walau an talqa akhaka biwajhin talqin." Jangan sekali-kali ajunan nèka, tarètan, menyepelekan kelakuan bagus. Sekalipun kelakuan bagus nèka, Bu, sakonè', kènè', karena didasari dengan iman, nèka rajâ yajunèpon Allah ghânjhârânna, tarètan. Sebaliknya, Pak, sebesar apapun amalnya orang kafir, nyombhâng masjid, mahajji orèng, ompamana, ta' èngghi, sebesar apapun amal orang kafir, karena dilandasi dengan kekafiran, yajunèpon Allah tidak ada artinya amal yang besar, tarètan. Apa kata Nabi? "Walau an talqa akhaka biwajhin," sekalipun sampèyan tapangghi bân tarètanna senyum, nèka ibadah, Bu. Lebih-lebih dâ' lakèna jhâ' marengngotan. Ta' èngghi. Jhâ' marengngo, katemmo lakèna senyum. Sè lakè' katemmo binèna senyum. Sampèyan tè katemmo bân tatangghâna senyum. Temmo bân tarètanna senyum. Temmo bi' kancana senyum. Sangat rajâ ghânjhârânna, Pak. Bahkan Nabi mengatakan, "At-tabassum sadaqah." Senyum adalah merupakan sedekah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sampèyan ta' bisa, tarètan, bersedekah dengan uang. Senyum ka tarètanna, tarètan, nèka merupakan sedekah. Èghânjhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Maka dâri ka'dintolah karena iman nèka penting, Pak. Ayo kita pertahankan. Napa iman? Iman nèka partajâna atè, yakinna atè, abhenderraghina atè, bahwasanya tadâ' pangèran sè èsembâ kecuali Allah. Nèka iman. Iman nèka, tarètan, dhâbuèpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Al-iman fi sadril mu'min." Iman panèka bâdâ neng atèna orèng mukmin. "Wa la yatimmul iman illa bitamamil faraid was sunan." Dhâbuèpon Ghustè Kanjeng Nabi, iman orèng mukmin nèka sè bâdâ è atèna tidak bakal sempurna kecuali orèng mukmin ghellâ' menyempurnakan kewajiban-kewajibannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala bân menyempurnakan sunnahèpon Ghustè Kanjeng Nabi. Kewajiban nèka bânnya', Pak, termasuk bhâjâng lèma bâkto. Lah nèka jhâ' tinggal bi' sampèyan. Sesibuk apapun sampèyan, tarètan, sepaya apapun sampèyan, tarètan, seenak apapun sampèyan, tarètan, sesakit apapun sampèyan, tarètan, selama ghi' bâdâ pèkkèran, ghi' ènga' dâ' Allah, jhâ' sampè', apa, meninggalkan sholat lima waktu. Duhur empa' raka'at, ta' èngghi. Asar empa' raka'at, maghrib empa', empa', tello' raka'at. Abhâjâng tè? Ongghuwân? Alhamdulillah. Isya empa', subuh duwâ', malem. Dhina, ca'na orèng Sampang, mon malem lu'-ghellu' bân binèna. Ta' èngghi, Bu. Mangkana mon orèng Sampang nèka, Pak, mon malem maèn domino. Tadâ' mon è ka'dinto. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Gara-gara amaèn è tengnga malem, sobbhu ketinggalan. È ka'dinto bhunten, Pak? È ka'dinto bhunten? Ango'an tèdung bân binèna, Pak, ibâdâh rajâ, Pak. Kon jhâ' binèna orèng sè èghellu'. Iyâ, mon binèna orèng èghellu', dhusa rajâ, Pak. È ka'dinto bhunten? È ka'dinto bhunten? Maka kata Nabi, imanna orèng mukmin tidak bakal sempurna kecuali melaksanakan kewajiban dan sunnah Nabi dengan sempurna. Alhamdulillah. Ampon. Terrosèpon Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu, Pak, Bu, "Wala yafsudul iman illa bijuhudil faraid was sunan." Imannya orang mukmin nèka, Pak, tidak bakal rusak, tidak bakal hancur, kecuali angas dâ' kewajiban. Kecuali angas dâ' ka sunnatun Nabi. Dhâng-kadhâng bâdâ orèng ta' abhâjâng karena masakat. È ka'dinto bhunten? Bânnè kana angas, kana masakat. Nèka ghi' andi' iman. Tapè tèpès. Tapè kalau sholat, tidak sholat, angas atas kewajiban sholat, maka orèng ghellâ', maka dihitung kafir, Pak. Tè-ngatè. Angas nèka, Pak, bisa mengkeluar sampèyan dâri iman dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk sunnatun Nabi. Bânnya'. Surban. Nèka termasuk sunnatun Nabi. Ta' ollè bâ'-abâ' nèka mencaci surban, Pak. Siwak. Nèka termasuk sunnatun Nabi. Ta' ollè bâ'-abâ' nèka mencaci sunnatun Nabi. Seandainya sampèyan mencaci sunnatun Nabi, saropa siwak kana angas, maka sampèyan dihitung kafir, keluar dari agama Allah Subhanahu wa Ta'ala, Pak. Shallu ala Nabi Muhammad. Napa polè sè ècaci sahibus syariah, sè abhâkta syarè'at Ghustè Kanjeng? Lha, è zaman mangkèn bânnya' Kanjeng Nabi nèka disepelekan, Pak. Tè-ngatè sampèyan, Pak. Sampèyan bân kaulâ, Pak. Manabi mengandalkan amal, jhâu bâ'-abâ' nèka maso' ka sowarghâèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè bilâ sampèyan, ta' èngghi, mengharap syafa'at Nabi, sakalipun bâ'-abâ'ân andi' dhusa, pola-pola mendapat syafa'at Nabi, partolongan Nabi, bi' Ghustè Nabi èyangkès èsabâ' sowarghâèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal, amin ya rabbal. Shallu ala Nabi Muhammad. Nèka tè-ngatè. Sabbhân Kanjeng Nabi èkoca' amiro'an. Èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten? Sabbhân Kanjeng Nabi èkoca' abilâ'ân. Kata-kata orèng amiro'an, abilâ'ân nèka menjijikkan, Pak. Merengès. Jhâu-jhâu la sampèyan. Sampèyan amiro'an ta' èkabhâreng bi' orèng, Pak. Napa polè mosèm corona? Kenning corona kakè jiyâ. Èngghi napa bhunten, Pak? Bâriyâng, Pak. Apakah Nabi bâriyâng? Bhunten, Pak. Kanjeng Nabi ro'om, Pak. Pello sè kalowar dâri Kanjeng Nabi nèka, Pak, ro'om. Laèn pellona ajunan, Pak. Mon pellona ajunan apa? Cèlo'. Mon ta' parcajâ, congo' bi' sampèyan kabbhi. Coba, makè sè binè' congo'. Mon ta' cèlo', jhâ' ca'è ghulâ, jhâ' ca'è kèyaè ghulâ. Congo' tè, mon ta' parcajâ. Cèlo'. Tapè pellona Ghustè Kanjeng Nabi, Pak, adâ' sè cèlo', ro'om kabbhi, Pak. Bahkan bân sahabat, pellona Ghustè Kanjeng Nabi nèka, tarètan, èsabâ' ka bâddhâ dhâddhi mènnya', palèng ro'omma mènnya' adalah pelloèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Panèka harapan kaulâ sareng ajunan, Pak, Bu. Tidak ada lain syafa'atèpon Ghustè Kanjeng Nabi. Pertolongan Kanjeng Nabi. Sehingga seandainya kaulâ sareng ajunan andi' sala ka Allah, moghâ-moghâ barokah syafa'at Kanjeng Nabi, bâ'-abâ'ân bi' Kanjeng Nabi èyangkès maso' ka sowarghâèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal, amin ya rabbal. Shallu ala Nabi Muhammad. Ampon, ta' bhidhâ-bhidhâ. "Faman naqasa faridatan bi ghairi juhudin uqiba alaiha." Nèka dhâbu Kanjeng Nabi, Pak. Manabi orèng ghellâ' kawâjibhân bâdâ sè korang, mungkin pernah ta' abhâjâng. Mungkin. Ta' èngghi? Bânnè kèng kana angas. Kèng sengka sè ta' abhâjângnga. Bânnè kèng kana angas. Mungkin. Bulân Ramadan. Mungkin pernah ta' apasa, tèka' saarè atau 2 arè. Bânnè kèng kana angas. Maka kata Nabi, "Uqiba alaiha," maka sareng Allah bhâkal èsèksa karena meninggalkan kewajiban-kewajiban yang diwajibkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi ingat, orèng ghellâ' yang meninggalkan bukan angas. Mungkin karena loppa, mungkin karena masakat. Mungkin, Pak. Ta' èngghi, Pak? Èngghi, Pak. La samangkèn panèka tarètan, mungkin tarètan. Buki ya. Mungkin pernah ta' salat. Mungkin pernah ta' apasa bulân Ramadan. Mungkin pernah adârâka dâ' ka Allah. La, bâ'-abâ' nèka sahibul musibah. Nèka makompol para ajunan, makompol para kiai. Ta' èngghi, maca Yasin, tahlil, doa, sadaqah, tidak ada lain. Seluruh nèka èhadiahaghi dâ' ka almarhum, kul yakin almarhum. Seandainya andi' sala, bi' Allah dimaafkan. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Sè terakhir, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Wa man atammal faraida wajabat lahul jannah." Manabi orèng konsisten melaksanakan kewajiban, maka jaminan dari Nabi untuk dia, pasti dia akan masuk surgaèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal. Sowarga nèka nikmat, Pak. Pernah. Laèn manabi dhunnya, dhunnya nèka ruwet. Tèngghi. Andi' kalakowan ru, ta' andi' kalakowan. Èngghi napa bhunten? Dhâddhi orèng soghi ru, dhâddhi orèng tanè, dhâddhi pejabat, ruwet. Dhâddhi ra'yat, ruwet. Andi' binè, ta' andi' binè. Andi' ana', ta' andi' ana'. Nèka dhunnya, Pak, ruwet, Pak. Èngghi napa bhunten? Dhâ' macam Jokowi, ruwet, ruwet, ruwet. Nèka ca'na Jokowi panèka. Èngghi napa, Bu? Dhunnya nèka ruwet, Bu. La sampèyan nèka jhâ' sampè' ruwet polè ghu-lagghu neng akhèrattè. Cokop, Pak, panèka ruwet neng dhunnya, Pak. Sè èlakonè sampèyan nèka, bilâ sampèyan molè ka Allah, pas tètè pangghi, Pak. Bâdâ tolèsanna, bâdâ sè nyaksè'è. Sèra sè nyaksè'è ajunan? Pertama, malaèkat duwâ', Mungkar Nakir. Sapa? Raqib, Atid. È ka'dinto nèka bâdâ malaèkat Raqib, Atid. Sampèyan ka bârâ', nèka ka bârâ', ka tèmor, ka tèmor, ta' bisa lepas sampèyan. Ècatet ajunan. Salaèn panèka sèra, Pak? Bâdân dhibi'. Ghu-lagghu neng akhèrat, ghâlânon, Pak. Lèsanna ghulâ bi' ajunan nèka bi' Allah ghu-lagghu èkoncè, Pak. Ta' bisa ajâwâb. Sèra sè ajâwâb? Tanang. Siapa yang menyaksikan? Soko. Atau sebaliknya. Nèka, Pak. Salaèn panèka, sèra? Tempat yâ bi' sampèyan sè ètèdhâ' panèka. Tempat sampèyan nèka sè ètèdhâ', nèka ghu-lagghu menyaksikan è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ', alhamdulillah, sampèyan asokkor ka Allah. Neng arè Kemmès, jam 8, engko' lambâ' bi' Pak Yusuf èonjhâng pangajiyân. Alhamdulillah, engko' bi' Allah èbèrri' hidayah, bisa hadir. Subhanallah, ghânjhârânna ajunan panèka, Pak, ghu-lagghu neng akhèrat kita akan bangga, Pak. Alhamdulillah, alhamdulillah. Saponapa kilo sampèyan dâri compo'? Sèttong tèngka'an, dhâbuna kiai ghellâ', penghapus dosa, Pak. Di samping penghapus dosa, èangka' dârâjhât ajunan, Pak. Bahkan, sampèyan panèka, tarètan, du'ana sampèyan nèka mustajabah. Maka ghulâ ngarep dâ' ka ajunan bilâ tempat pangajiyân, fokuskanlah atèna ajunan, nyo'on ka Allah untuk kebaikan kita dunia wal akhirat. Moga-moga bi' Allah Ta'ala barokah pangajiyân, hajat-hajat para ajunan sadhâjâ, baik hajat bapa' atau ibu, bi' Allah Ta'ala èparènta hajat dunia wal akhirah. Amin ya rabbal, amin ya rabbal. Shallu ala Nabi Muhammad. Èterrossaghi nèka. Ongghuwân. Sampè' kol 2, tè. Ongghuwân. Yakin sampèyan, tè? Alhamdulillah, sampèyan toju', engko' molèya. Iyâ, engko' ta' bârâs nyamana mon kol 2, tè. Ghulâ ghellâ' mangkat kol 7, Pak. Padâ kèya. Enjâ', ngompong sampèyan ngomong. Ghulâ kol 7, sampèyan ghi' tadâ', ghi' èpanggil. Subhanallah, alhamdulillah. Sampèyan è sa'at mangkèn bhunga, mandhâr ghu-lagghu bhunga bersama Nabi kita Muhammad. Amin ya rabbal. Sampèyan ngambâ' para kèyaè, moga-moga sampèyan ghu-lagghu èambâ' bân Ghustè Kanjeng Nabi. Amin ya rabbal. Bân moga-moga sossa payana ajunan, lebbi-lebbi sahibud da'wah, moga-moga bi' Allah Ta'ala èbâlâs kalabân pambâlâsân sè lebbi sampurna dunia wal akhirat. آمين يا ربال. آخرا، ثم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.